Ha dynnargh dhe'n Mis unnweyth arta, hag yth eson ni dhe Wodhyan an prys ma, hag y hyllir gweles Godrevi a-dryv dhymmo vy y'n eur ma. Ytho, pyth eus ow hwarvos y'n dowlen an mis ma? ShelterBox a dhanvon gweres dhe Durki ha Syri. Yth eson ni ow tisputya mer rag Kernow, hag yth eson ni ow kewsel gans Rod Lyon. Ytho an kusulyans a-dro dhe ver rag Kernow re worfennas hag yma Konsel Kernow ow prederi a-dro dhe'n mater, ha my re beu ow klappya gans Sarah Tresidder ha nebes pobel erel. An governans Westminster, Pow Sows, a leveris y fia moy arghans ha nerth a Gernow, mar gemersen ni dewis nivel 3 an Paper Gwydn. Mes res yw dhyn ni kemeres mer. My eth dhe Bennsans dhe gusulyans, ha nyns o plegadow dhymm. Res yw dhyn ni oll ragleva warnodho. Ny dal dhyn kavos mer dhe Gernow. Drog vydh rag oll an bobel. Res yw dhyn lettya an towl ma. Ny vynnav vy skollya moy a vona. Tybyans drog yw. Ny vynnav vy kavos mer Kernow. Heb mer res yw dhyn gortos yn dewis nivel 2. Ytho, heb mer an governans a lever y fia le arghans ha le maystri rag gul polisys politek. Nyns yw gwir, dhe'n kontrari. Lies dhe'n polisys ow chanjya dres Pow Sows oll. Lies dhe'n keth polisys ow profya dhe Gernow y'n Paper Gwydn. Ha nyns yw bras an mona y'n profyans. 300 milvil, 14 milvil peuns dres 30 bledhen, nyns eus saw 11 peuns a berson y'n vledhen. Ny via mona lowr rag NHS, fordhow, dowr, fleghes ha teylu, gonis tevesigyon, po chiow sosyal. Dres oll an termyn an kabinet Tory, yth esa owth oberi war'n akord digresennans, yeah, gans Westminster. Ny wrussons i diskwedhes travyth dhe'n gonseloryon oll. An kynsa termyn a wrug an gonseloryon erel y weles, an Paper Gwydn, o an dydh Konseler Linda Taylor dhe sina an profyans a-rag jynnow skeusen BBC. An nerth dhe'n unn den a dhewis towlargh owth oberi gans gwikoryon privedh dres golusogneth Westminster, dhe wari heb hwithrans dhe kabinet ha konsel oll. Igerys y fia dhe lies hyns ha legras. Nyns yw hemma akord digresennans. Rester arghansek yw gans kerdyn stag. Lavar na vynnyn dhe'n akord. Yma ambos a 360 milvil peuns. Mes henn yw a-dreus 30 bledhen. Henn yw 12 milvil peuns pub bledhen. Yw henna lowr? Ytho, apert yw puptra oll o gwrys yn-dann gel, heb hwithrans. Solabrys yma Konsel a Gernow, awtorita unses, ha ganso kabinet ha hembrenkyas an kabinet. Ytho, nyns yw perfeyth, mes yma an fordh nowydh gans mer a via kelegel gwenonek yn y le. Kamm bras yw war-dhelergh dhe Gernow. Ni a wel y'n termyn a dheu an chons rag omwovernans, akord digresennans onest, akord digresennans gwiw, kepar ha Pow Kembra hag Alban. Possybyl yw. Mes gans an profyans ma, ny yllyn ni y weles rag termyn hir. Ytho, ni a vynn ow movya war-rag Senedh a Gernow. Lev devri dhe'n bobel a Gernow, gans nerthow gwir ow dyghtya agan negys agan honan, heb mellyans dhyworth Westminster. Senedh Kernow. Omwovernans. Travyth le. Lemmyn ottomma Jerry Sethir gans nebes nowodhow erel. Yma Kernow ow tanvon gweres wosa dorgrys yn Turki ha Syri. Y fydh alusen a Gernow ShelterBox ow ri konnykter y'n tyller may feu milvilyow dianedhys ha lies mil ledhys. Den Truru re beu ledhys yn Ukrayn, hag ev ow kweres orth tus edhomek dhe dhiank dhyworth tre henwys Soledar. Chris Parry, 28 bloodh, a verwis ryb kesweresor Andrew Bagshaw yn ranndir Donbas, ha'ga harr a veu tardhys gans fusen Russek. Dhe'n kynsa prys, peswar fylm yn Kernowek re beu dyllys der BBC iPlayer. Denzil Monk yw askorrer fylm gans Bosena. Nowodhow pur splann yw yn kever an kynsa kevres a fylmow berr Kernowek, kavadow mires orth war an BBC iPlayer wortiwedh. Hemm yw kamm posek war'n fordh troha media gonis poblek Kernowek. Igeri yw an daras, lemmyn res yw dhyn ni entra a-ji. Ni a wor lemmyn prag nag o sewena dhe fusen Virgin Orbit, wosa bos lonchys dhe Borth Efanvos Kernow mis Genver. Hwithrans a dhiskwedhas bos sidhel keunys gorrys mes a'y le ewn. Ny wrug an fusen mos dhe resegva an bys ha'n lorelligow a veu distruys. Ha Hwel Crofty a bes war-tu ha gwaynya sten arta. Ymons i ow trehevel daffar didhowra hag argemynna sodhow nowydh orth an bal. Jerry Sethir, a-barth An Mis. Gonn meur ras, Jerry. Lemmyn, tir ha taves yw neppyth a wren ni klewes oll an termyn yn Kernowek, ha tir yw pur dhe les dhyn ni ha taves ynwedh. Ytho, my re spenas termyn ow klappya gans Rod Lyon a-dro dhe'n taves ha'n tir. My a berth kov, my eth dhe Rysoghen nans yw 40 bledhen lemmyn, moy es henna, 40 dhe'n lyha. Hag onan a'n dhyskadoryon a leveris dhymm, "A ble eth?" Ha my, "O, Kernow heb mar." "O, ty a wor kewsel Kernewek." Ha res o dhymm leverel y'n jydh na, "O, soweth, ny allav vy." Pyth a leveris dhymm? "Ty, Kernow, ha ny yll kewsel Kernewek, wel, y koodh bos meth dhis." Hag ytho my a leveris, "Right. Ha my dehwelys tre, my a wra dalleth." Wel, y'n jydh na, my a yll kewsel Bretonek, nyns o mar dhrog. Mes ny wrug vy kewsel Kernewek. So, a-dhistowgh, dehwelys tre, ogasti, my a welas Dick Gendall, hag a leveris dhodho, "Alses dyski dhymm tamm Kernewek, Dick?" "Heb mar, heb mar," a leveris, ty a wor fatel wrug Dick, "heb mar, koweth, heb mar. Pandr'a vynn'ta dhe dhyski?" Ha my a leveris dhodho, "My a vynn kewsel yn ewn." "Wel, my a wra y dhiskwedhes dhis. Now, omma, gwra dalleth." Hag ena an kynsa dydh. Ha marth o genev vy y'n kynsa le, owth assaya taklow, kabm yn tien yn lies le, ha my a skrifas neb treylyans ragdho, Sowsnek dhe Gernewek. Ha my o pur browt, henn yw bryntin. Pan veu dehwelys dhymm an skrif, yth o moy a rudh ages du y'n kynsa le. Hag ena, wosa kemeres apposyans hag oll an flows na, my a omvetyas gans Jory. Jory ha Paul Holmes. Ha Jory a leveris dhymm, "Wel, y koodh dhyn ni omjunya, boy, war-barth ha klappya Kernewek. Yth yw da lowr dyski skrifa, mes y koodh dhyn ni bos klappyer freth." Tybyans da. Den pur dhiwysyk dhe dhyski an yeth, hag akordys en ni bos an yeth kewsys an dra an moyha a vri. My a dhyskas henna dhyworth Len Orme, ow dyskador yn Kolji Kammbronn, ha dhyworth Talek ynwedh. Talek a brederis bos boghes a dus a vynna kewsel an yeth. Meur a vynna y redya hag y skrifa, mes nyns esa lowr a vynna y gewsel. Hag ev eth yn chi vy yn gorthugher, ha my a berth yn kov henna yn ta. Gelwys en ni gans Rod, yth esen ni y'n kynsa le yn klass yn krow a-dryv Kres an Gemeneth yn Kammbronn, hag ev a leveris, "Wel, hwi a yll dos dh'agan chi, ha ni a yll klappya nebes." Ha ni eth di, ha nyns esa meur omfydhyans dhymmo vy dhe gewsel, hag yth o da my dhe dhalleth dhe gewsel yn bagas pur vyghan kepar ha henna. Orth an daras, yth yw yn bodhek. "A, gorthugher da." "A, gorthugher da. Fatla genes?" "O, yn poynt da. Ha ty?" "A, yn poynt da ynwedh. Esedh y'n gador." "A, my a wra henna." "O, henn yw pur dha. Ha my a wra ynwedh." Yth yw keskows pur lent, hockyans oll an fordh. An termyn may tallathas an Yeth an Werin yn Pool, yn Arwodhyow Basset yn Pool. Wostalleth yth esa onan yn Lyskerrys, ha henn o an kynsa. Hag an huni yn Arwodhyow Basset yn Pool o an nessa, yth esa onan yn est hag onan yn west. Hag yth esa bagas ahanan ena gans Bernard Deacon, hag Ian Williams, ha Rod, ha my, ha Paul, ha tamm ha tamm yth esa moy ha moy, yth esa Loveday ha Morwenna Jenkin, ha moy ha moy, Kathleen Beskeen, agan dew, my ha'm gwreg, ha Rod ha Margaret y wreg, oll ahanan yw kowetha. Hag, yeah, ni a wra mos yn Hellys, yn Yeth an Werin, hag yn Porthia, ha treweythyow my a lew dhe Hellys may hyll Rod kemeres banna gwin po neppyth, hag ev a wra lewya dhe Borthia. Ha henn yw ordenys yn ta, del grysav. Ytho tamm ha tamm, ni a dhyski kewsel yn ewn. Ha war an diwedh, wel, my a breder ni dhe vos klappyers freth. Mes tus a lever dhymm, "Fatel yw dhe vos mar freth, Rod?" An unn ger, practice. Nyns eus poynt vyth redya meur a daklow yn Sowsnek, govyn orthyn ni taklow yn Sowsnek, heb kewsel, bos, ea, kewsel Kernewek. An unn fordh dhe glappya Kernewek yw dhe gewsel an taves. Nyns eus poynt vyth redya a-dro dhodho. Gwra y glappya. Tus a lever yn kever lytherenans, "A, fatel wre'ta lytherenna an ger na?" "O, my a welas skrifys gans N dewblek." "A, o, my a welas gans unn N." "Ha my a welas gans U." Ha my a lever dhedha, na wrav serri yn kever lytherenans. Gwra y gewsel. Nyns yw taves taves heb bos kewsys. O, henn yw diskwedhys prag bos pur lowen trigys omma. Kernow ragov vy yw an unn le y'n bys. Ha diskwedhes dhymm, my a wor nag yw an gewer pur dha hedhyw, mes del yw usys, howl ow splanna, an le perfydh. Yth yw kosel, kentrevogyon da. Nyns eus travyth gwell ragov vy y'n bys, Kernowek oll a-dro dhe vy, nebes a yll klappya Kernowek, nyns yw an re goth, my a wor. Mes yth yw ogas lowr dhe Hellys, mos yn tavern yn Hellys, kewsel, Porthia, Kammbronn, puptra yw ogas lowr ragov vy. Kernow, wel, pyth a vynn leverel? Wel, yth yw nammneth lemmyn gans lies chi nowydh, my a wor. Ha my yowynk, yth o dyffrans yn tien. Mes lemmyn, yth yw hwath an gwella le yn, wel, yn Breten Veur, really. Yma lies le dres an vro dien na wrug vy vysytya kyns. Yes, my a's gwelas yn PW, yn skeusennow, yn taklow a'n par na, mes ny veuma ena. Ow bewnans yw oll a-dro dhe'n ranndir ma yn Kernow, omma. Demedhys, trigys, wel, my re beu trigys 50 bledhen lemmyn y'n keth pennti, keth pendra, mes kentrevogyon dyffrans. Mes ni re beu pur feusik omma yn Nansigolen. Oll an gentrevogyon yw tus an gwella. Ny wren pyth yw kavos, y feu bos klav, a vynn kavos neppyth, mos yn dre, kavos medhegneth yn dre, hag yth yns i ena pub prys dhe ri gweres. Ha mar kwra den po benyn kodha klav, a-dhistowgh, yma pub huni oll a-dro, ow knoukya orth an daras, a vynn'ta my dhe brenassa ragos, a vynn'ta kavos prys boos ragos. Taklow a'n par na. Ha henn yw ragov vy neppyth yw kevys yn leow erel. Martesen yn penntrevow erel yn Bro, mes yn Kernow, yn agan terrace, war neb kor, nyns yw unn dra a yll bos gwell. Oll an gentrevogyon yw marthys teg. Marthys teg. Dynnargh arta dhe Gegin Esther. Wel, yn gwiryonedh, nyns esov vy yn ow hegin, mes yth esov vy yn kegin Sarah hedhyw. Ytho, yth eson ni yn kegin Sarah, awos bos dhedhi forn hengovek, Aga, ha'n resayt ma yw gwella gans an forn, wel, forn a'n par na. Ytho, an devnydhyow yw avalow dor, a-dro dhe eth, onyon byhan, holan ha puber, dowr, ha mar mynnowgh, neb ervinen. Ytho, yn kynsa le, gwren ni, wel, diruska an avalow dor. Yeah. Ni a wra gwitha oll anedha kowal. Na wra treghi yn temigow byghan. So, kowal, yeah. Yn lester. Wel, skudel, kepar ha hemma. Ha ni a wra aga gorra ynno, a'ga sav, kepar ha hemma. Esther, ple'ma dha apron? Ah, my re ankevis ow apron arbennik. Eus apron dhedhi? Martesen, gav dhymm. Nebes vy. Na, na vynnav, meur ras. Ah, hemm yw kottha. Yw dhymm? Wel. Yw hengovek. Hengovek, yeah, yeah. Ah, na. Ny vern. Dyna. Ha'n dowr ow pryjyon. My a wra gorra an avalow dor ynno. Yeah, ow pryjyon ha henn yw, oh, my a wra, ah, re boos yw. Hag ow pryjyon rag unn vynysen, ha henn yw oll. So, dell dybav, parys yns i, lemmyn. Ha my a wra. Yeah. Aga gorra. Wosa unn vynysen. Yn tien hwath. Yn skudel. Ah! Mes, yn kynsa le, gwra blonega an skudel. Ah, gorta pols. Yth esov vy owth usya blonek bewin rag hemma. Ha moy rag diwettha. Yeah, blonega an skudel yn ta. There we are. So, lemmyn, that's a thing. Oh, dhe assaya. Oh, gorra oll an avalow dor. Oh, a'ga sav. Gans neb ervinen, ervinen hag an onyon. Yn termyn eus passys, treweythyow, yth esa rann a gig yn kres, mes hedhyw ni a wra y wul heb kig. Ha lemmyn neb holan. Ha puber. My a gar puber. Hag ena an blonek bewin warnedha. My a wra usya arta an keth dowr rag lenwel an skudel. Tamm moy, dell dybav. Yw henna tamm po banna yn teren dhew, dell dybav. Well, yeah. Ha lemmyn ni a wra hanter. Yeah. Hanter lenwel. Oh, yeah. Henn yw oll. Hag y worra yn forn. Sarah a leveris bos an forn a-wartha moy pooth. Ytho, y'n forn ma rag hanter our. Ha wosa hanter our, kemmer dhe-ves an kudhlen ha gorra yn forn arta rag a-dro dhe our moy. Ytho, y fydh prys lowr rag keskerdh der an dre rag Gool Peran, po neppyth. Pan yw gorfennys an keskerdh, y fydh parys dhe dhybri. Parys yw lemmyn, dell dybav. Oh, an blas. Oh, sawrek yw. Wow. Ott. So, avalow dor a dal bos gell, ha'n dowr namna gyllys. Ytho, parys dhe dhybri yw. Wel, henn yw oll dhyworth Kegin Esther an mis ma. Ytho, dhyworthyn ni oll, Gool Peran Lowen! Oggy, oggy, oggy! Oggy, oggy, oggy! Kernow bys vykken! Agan gwel war an bys kreft hag artweyth a'gan kemmer dhe dyller gor-aswonys yn Kernow hag a-hys an bys: Priweythva Leach. Selys veu 1920 gans Bernard Leach ha Shoji Hamada yn Porthia. An drehevyans a dhallathas gans bowji koth y'n 19 kansvledhen, mes tevi yn feur a wrug wosa henna. David, mab Bernard, a dheuth ha bos lewydh 1937, ha'n gweyth kemmyn, po Standard Ware, a dhallathas 1946, hag y hwelir ensamplys yn Mirji Victoria hag Albert yn Loundres. Bernard a verwis 1979, ha'y wreg a worras astel war weyth kemmyn, rag may fe chons posa war hy fottys hy honan, bys pan wrug hi merwel hy honan, 1997. Nena, prenys veu an briweythva gans Alan Gillam, gans nowydhheans ha dastrehevyans an tyller. Dasygerys veu dhe'n poblek 2008. Govenek a'm beus hwi dhe omjersya ow mires orth pott tewlys dhe'n briweythva, ha dyski nebes a'n istori. Wel, henn yw oll rag mis Hwevrer hag yn hwir, henn yw oll bys dhe'n hav. An skila yw na vydhav vy ow kul An Mis arta bys dhe'n hav, drefen bos an kanker re dhehwelis dhymm ha res yw dhymm kavos moy a chemo sawment. Ytho, my a vynn leverel meur ras ha Duw genes bys dhe'n prys na.